Nā Pereha te Amaʻahi, ʻia ora na, mānava i tō tātou fārereiraʻa i te mahana ʻāpī, tā tātou mau parau ʻāpī tei faʻanahohia mai nā tātou nō teie mahana nei, nā mua atu tāpaʻo ai nō te aroha i tō tātou nūnaʻa, aroha tāmau nei e te reo Te Fana. Tā tātou manihini i roto i te, nā tātou, ʻo tō tātou ia mono tāvana, ʻo Moetai Brotherson, ʻo tei faʻanaho ra i te tahi faʻanahoraʻa, tā tātou e fānaʻo i te mau taime i muri nei, te iʻoa ra ia, Faʻaʻā To the Top. E haʻapūrorohia teie faʻanahoraʻa, vaiiho rā vau e nā tō tātou iho taeaʻe Moetai Brotherson e hōroʻa mai te tahi tūramaraʻa i teie nei faʻanahoraʻa. Moetai, ʻia ora na. ʻIa ora na. Moetai, mai te mea rā, tē vai ra te tahi ʻōpuaraʻa i roto iā ʻoe, ʻōpuaraʻa maoro paha, teie mahana, ʻua tae terā ʻōpuaraʻa i niʻa i tōna vairaʻa, te mea hinaʻarohia ra te faʻanahoraʻa i tō tātou nūnaʻa, teie faʻanahoraʻa, nehenehe ānei ʻoe e tātara mai, e aha mau nā te tāpura. Teie ʻōpuaraʻa, ʻua fā mai ʻōna i roto i te manaʻo e piti nō taʻata, ʻoia hoʻi ʻo Te Tuahau, tāvana Te Tuahau, Te Maru, e ʻo vau nei. I niʻa hoʻi i tō māua tiʻaraʻa mono tāvana, tāvana nō te ʻoire. ʻUa manaʻo māua, rave rahi feiā i Faʻaʻā nei, tei ʻitehia, ʻaore rā tei ʻore i ʻitehia, terā rā ʻua mea faufaʻa paʻi tō rātou parau, tō rātou oraraʻa. E tiʻa ia mātou e faʻaʻite atu i te nūnaʻa, te nūnaʻa hoʻi rā nō Faʻaʻā, e te nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei ia Radio Te Fana, te huru o te oraraʻa o teie mau taʻata. E oraraʻa faʻahiahia, e ʻere taʻata moni ānei, ʻaore rā ʻaita, tē vai ra te tahi mau taʻata nō te pae nō te tōtiare, pae nō te hīroʻa tumu ānei, te pae nō te haʻetaʻetaraʻa tino, pauroa te mau tuhaʻa o te faʻaroʻo atoʻa. Nō te faʻaroʻo ānei, nō pōrita ānei, pauroa te mau tuhaʻa nō te oraraʻa o te hōʻē nūnaʻa. E tē vai ra te taʻata tumu mau Faʻaʻā, tamariʻi Faʻaʻā, e tē vai ra tā rātou parau, e au ia parauhia. Teie nei, nō te faʻahaereraʻa i te ʻōpuaraʻa tītau, e ʻutuhare maʻi mai terā mau taʻata taʻa e parau. ʻOia nei, ʻua ruru mātou e tōmite iti, e ʻua haʻamata mātou i te pāpaʻi i te mau iʻoa o teie mau taʻata, te, ʻo vau, tāʻu mau taʻata, Te Tuahau, faʻaʻite mai ʻōna, teie paha te hōʻē ʻaito e au ia parauhia tāna parau, e haere mai ʻo tāvana, e tāna mau parau rūʻau, e te tahi atu taʻata, e ʻua raʻe-roa-hia i te hōʻē faito i teie nei, ʻua hau te 200 taʻata tā mātou e ʻōpua ra e haere fāfā, e haere uiui tō rātou manaʻo i niʻa i tō rātou oraraʻa. E te pā te ʻohipa nei, teie nei parau mau ai nō tāpaʻo, ʻoia mau hia nō tāpaʻo, teie nei te tō e te haereraʻa, e te hia te mau taʻata, e te hia vāhi. ʻOia. ʻOia nei, te ʻohipa mātāmua, ʻoia, tāniuniu te mau taʻata, te tahi o rātou ʻua mate paha, te tahi o rātou ʻua haere atu i te tahi atu mau vāhi, ʻaore rā ʻua maʻimaʻihia, te tahi ʻua reva i Farāni, ʻaore rā i te fenua Tāpōnē ānei. E ʻohipa mātāmua, te māʻimiʻimiraʻa ia te mau taʻata tā mātou i tāpaʻo, e ani atu ia rātou, e hinaʻaro ānei rātou ia uiuihia tō rātou tautuhia manaʻo. E ani tō rātou manaʻo. Tē vai ra hoʻi te tahi mau taʻata e haʻamā, e parau mai ia, ʻere mea faufaʻa tōʻu oraraʻa, e aha ʻoutou haere mai e aniani mai, e nā mātou e tāmata atu e parau ia rātou, ʻaita, mea faufaʻa ia faʻaroʻohia te mau parau, te mau oraraʻa tā ʻoutou, te huru o te oraraʻa i tō ʻoutou tau, e mea nāhea ʻoutou te tereraʻa i roto i te tau. Teie nei, parau, te faʻaʻite ʻoe te tahi nūmera, mea huru rahi terā 200 taʻata. Teie nei, i roto i terā 200 taʻata, te iho paʻi mau mahana i muri nei, pāpū mai ai vetahi, ʻaore rā pāpū ʻē na vetahi, haere mai rātou. Pāpū ʻē na e hōʻē faito 60 taʻata tei fāriʻi ia uiuihia tō rātou manaʻo i teie mahana, tāʻu ia ʻohipa, tā māua ʻohipa, māua Te Tuahau, e ʻāpeʻehia mātou, māua e Tītaua Peu, nō te fare ʻoire nei, e haere fārerei, haere tāviri te mau taʻata. Mea haruharu te reo, mea tāviri hōhoʻa. E ʻoia te ʻohipa nei, ā? ʻEre te ʻohipa nei. E ʻoia i faʻataʻa te tahi taime vata nō tāpapa terā mau taʻata. ʻOia nei. Teie nei, E haʻamata ana i teie faʻanahonahoraʻa, e haʻamata ʻoutou nā niʻa i teihea huru taʻata, taʻata nō roto i te ʻohipa tūʻaro, taʻata nō roto, mea nāhea te ʻāpaparaʻa. Ā, ʻua ʻite ʻoe, tō tātou huru, haʻamata hoʻi nā roto i te pure, ʻere. Te taʻata mātāmua tā mātou i fārerei, ʻoia hoʻi ʻo Père Bruno Mai, tā tātou i mātau maitaʻi i Faʻaʻā nei. E mua noa aʻe ʻōna e faʻahou ai i te fenua nō Tanata, ʻoia hoʻi tē vai ra ʻōna i te fenua Tanata teie mau mahana. E ʻua haere mai ʻōna te mau mahana faʻafaʻaearaʻa i ʻō nei, i Faʻaʻā nei. Mahana hopeʻa o tōna vairaʻa i ʻō nei, ʻua fārerei māua, e ʻua parau māua. Faʻaroʻo mai paha tātou iā Père Bruno. J'espère que les gens vont s'y prendre. Ben si, oui, franchement. ʻIa ora na, Père Bruno. ʻIa ora na. Alors, nous sommes ravis de t'accueillir pour cette première édition de Faʻaʻā to the Top. Quelle chance j'ai. Je voudrais d'abord te demander de te présenter et de présenter notamment le lien qui t'unit à Faʻaʻā. Voilà, je suis le Père Bruno, je suis né le 31 août 1958 en Calédonie. Et je suis revenu en 1959. Mais ça fait à peu près une cinquantaine d'années que je suis à Faʻaʻā. Et je suis très heureux d'habiter ma commune, hein. Et c'est une belle ville cosmopolite, hein. Il y a toute la Polynésie à Faʻaʻā, hein, que ce soit chinois, demi, Paumotu, Mangareva, Raʻiātea, Nuku Hiva, ils sont tous là. Et en plus, je suis prêtre. Puis, toutes ces communautés chrétiennes, on se rencontre à l'église, la paroisse de Saint-Joseph de Faʻaʻā. Mes parents sont d'origine de Faʻaʻā, ben, toute la famille d'origine de Faʻaʻā, mais on est des Faʻaʻāiens, quoi. Voilà. La famille Mai, c'est une grande famille de Faʻaʻā. Une très grande famille, mais ils sont partout, parce que peut-être nos ancêtres étaient des don Juan, hein. Je sais pas, hein. Ça fait qu'ils sont un peu partout. Terā mai e riro te tahi manaʻo roaroa, i terā rā mau taime i muri nei, tā tātou e rātere atu nei, e nehenehe tātou e fānaʻo mai te mau manaʻo pāpū maitaʻi, te mau uiraʻa e uihia e Moetai Brotherson, pēnei, e Moetai, ʻo vai na te rave terā ʻohipa? ʻEita, māua hoʻi ia Tetuahau. Haere na. Mea ʻāmui ʻōrua, ʻaore rā, haere ʻōna i mea, māʻimi tō tāna client. Ā, e haere ʻōna māʻimi tāna client, haere atu ʻo māʻimi tāʻu, e te tahi mau taime māua te aniani, te paraparau, e te tahi mau taime ʻōna, te tahi mau taime ʻōna anaʻe. E tāmata atu māua e tītau manihini atoʻa te tahi atu mau mono tāvana, te huru paʻi te taʻata e uihia tōna manaʻo, mai te peu ʻo mātau ʻōna iā Roberto, e ani atu ia vau iā Roberto e haere mai ā paʻi iāʻu nō te paraparauraʻa, mai te peu ʻo mātau ʻōna te tahi atu mono tāvana, ʻōna ia te haere mai. Teie nei, mea matara ā paʻi rātou i mua i te mau taʻata tā rātou i mātau. ʻĒ paʻi, ʻē paʻi. Teie nei, nō te haruharuraʻa mai, materia pauroa tātou i faʻanahonaho mai i terā mau. E, i te ʻoe materia nō teie tau, teie mau parauhia smartphone, nō te haruharuraʻa te hōhoʻa, e te tahi mau micro huʻa roa, ʻaore rā te tahi mau micro tā tāua e faʻaʻohipa nei. E te manaʻo ʻia nehenehe paʻi mātou e tere atu i te tahi atu mau vāhi, nō te mea tē vai ra te taʻata e nehenehe haere mai i ʻō nei, i teie pū nō Radio Tefana. Tē vai ra te taʻata nō te maʻimaʻi ānei, ʻaore rā, nō tō rātou paʻi haʻamā, nō tō rātou huru, hinaʻaro rātou e nā mātou aʻe e haere atu iō rātou. E ʻoia ia mātou ʻia nehenehe e ʻāfaʻi atu pauroa teie mau materia, e tere haʻaviti iō rātou, e haruharu ai teie mau paraparauraʻa. ʻO au atu paʻi rātou e haruharuhia tō rātou manaʻo, e pātahi tō rātou. ʻAe, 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 mea faʻahiahia, e te tahi mau taʻata, i te mea tātou taʻata paʻari, ʻia paraparau ʻoe iā rātou, e parau mai ia rātou, ā, teie nei, ʻua nehenehe paʻi ia vau e reva, ʻua haruharuhia tōʻu paʻari manaʻo, ʻua ʻoaʻoa ia rātou. Teie te faʻanahoraʻa, haere nei ʻoutou i te reo, nā roto i tō tātou reo, nā roto i te reo farāni, e piti reo? E toru reo. Te toe te reo tinitō, e tiʻa paʻi pāpū mai nei iā mātou, e au paʻi au haere te mau haʻapiʻiraʻa nā te reo tere, nō te mau tāra, ia paʻi e matara ai. ʻAita, te reo ia e faʻaʻohipahia e te manihini, mai te peu e, Mea matara aʻe nā te reo farāni. Nā te reo farāni, nā te reo nā roto i te reo farāni, mai te peu reo paratāne, e reo paratāne. Mai te peu tō tāua reo, tō tāua ia reo. Terā rā rātou e te mau taime nei, mau taʻata hoʻi mea pāpū hoʻi te reo Tahiti. E nehenehe parau ʻāfaʻāfa, te vai ra e mea pāpū mai te reo Tahiti, mai iā Papa Teropoua nei, ʻaore rā te tahi atu mau taʻata tā mātou i haruharu aʻenei, te tahi mau feiā ʻāpī, e te pae, te mataramatara te reo. Pata reo farāni noa ia. Pata reo farāni noa hoʻi. Teie nei, tāvana, nō te faʻanaho, āfea mau haʻamata ai e mea hei tōna te reira? E haʻamata ʻōna ananahi, ananahi i te hora 1 e te ʻafa, pauroa te mau mahana piti, i te hora 1 e te ʻafa, e haʻapurorohia te faʻanahoraʻa tā tātou Faʻaʻā atu te tau, hōʻē ia manihini ʻāpī pauroa te mau hepetoma. Teie nei te vai ra hoʻi paʻi terā, te peu ananahi, haʻapurorohia, e rave ʻahu e terā mai, pene ʻahu e mahana, teie nei tō e tuʻu ʻahu ʻĀ, terā nā Radio Tefana hoʻi e faʻanaho mai, nā rātou hoʻi e haʻapaʻo mai. Mana, nehenehe e vaʻu tātou, pene nā roa ʻahu nei faʻaroʻo mai. Mai te peu e mea rahi taʻata e niuniu mai e parau mai, ʻeia, e iti haere iāʻu i te uru, e faʻaroʻo tēnā, hinaʻaro faʻahou, faʻaroʻo faʻahou, niuniu mai iā Radio Tefana, e niuniu mai iāʻu, niuniu mai iā rātou. Te vai atoʻa ra te rāveʻa internet, nō te mea e patahia te hōhoʻa. E nehenehe atoʻa ʻoutou e haere i niʻa i teie rēni YouTube. Te vai ra te hōʻē rēni parauhia Tano TV, hōʻē ia pū haʻaparareraʻa hōhoʻa i niʻa i a internet. Tano TV, e haere ʻoutou e ʻimi Tano TV, e nehenehe ʻoutou e hiʻo faʻahou. Tātou ia. E mea roa. Teie nei, haʻamata ananahi, e aha te hopeʻa ra, ʻapaʻo roa hoʻi e hope teie. ʻĀ, mai te peu e rahi ia te faito e 200. Hānere manihini, tātou te matahiti. E ʻa 3 ʻaore rā 4 matahiti, e te pau. E tītauraʻa atoʻa teie i tā tātou mau feiā ʻāpī, feiā paʻari e faʻaroʻo mai nei. Mai te peu e manaʻo ʻoutou, teie taʻata e noho noa ra i pihaʻi iho noa iā ʻoutou e mea faufaʻa, tōna oraraʻa, e hinaʻaro ʻoutou ia tuʻuhia tōna oraraʻa i mua i te aro o te taʻata, niuniu noa mai. Nehenehe mātou e tere, e parau atu, e parau atu i te taʻata. ʻAita, te vai ra nei te manaʻo hau roa atu tāna. Te manaʻo hopeʻa, te parauraʻa ia, te haʻamataraʻa mātou i te pāpaʻi i te mau ʻō, ʻua taiā riʻi mātou, e te paha e rahihia te tāpura, e manaʻo nei au, e te pau, e te pau, nō te mea, i roto i te mau tuhaʻa atoʻa o te oraraʻa, te vai ra te mau taʻata tumu nō Faʻaʻā, te mau tamariʻi Faʻaʻā, mea faʻahiahia mau tō rātou oraraʻa. E mea rahi rātou i te hē, e nā hea tō rātou parau. Te vai ra ʻua tui te roʻo, te vai ra atoʻa tā tātou e ʻite noa nei te mau mahana tātou, e te paha ra, e te ra paha e pāpū mai te reira iā tātou, te hōhonuraʻa, ʻaore rā te faufaʻa o te mau ʻohipa tā rātou i rave. ʻIo tātou i terā faʻanahoraʻa. Te reira mau. E te tāvana, māuruuru.